Туйдысьяслысь ас система котыртісны Койгортса челядь садйын. Тайӧ вӧчӧма, медым кыскыны том уджалысьясӧс да петкӧдлыны налы: олӧма уджъёртъяс пыр воасны отсӧг вылӧ. Татшӧм система бура уджалӧ нин Койгортса школаын. На йылысь, коді рад пырысь юксьӧ тӧдӧмлунъясӧн, висьталас Татьяна Супряткина. Дисциплина пансьӧ формасянь. Физкультура серти инструктор Лариса Бурда лӧсьӧдіс ас методика. Эм и авторскӧй тренажёръяс, и ворсӧмъяс. Методикасӧ донъялісны нин регионса и федеральнӧй тшупӧдъясын. Ачыс Лариса Бурда шуӧ, могыс, мед челядь рад пырысь коллялісны кад телепон, компьютеръястӧг. Дети очень много сидят за компьютерами. Челядь зэв уна кад коллялӧны компьютер сайын, телепонъясын пукалӧны, а тайӧ торкӧ налысь дзоньвидзалун. Колӧ мыйкӧ такӧд вӧчны, и тайӧ верстьӧяслӧн медшӧр мог. Радейтны чужан сикт да республика тані велӧдӧны музыка пыр. Уна челядь оз тӧдны коми кыв, но сьыланкывъяссӧ велӧдӧны кокниа. Садйын эм торъя программа, мый сиӧма коми кыв сӧвмӧдӧмлы. Родина начинается с родины, с малой родины. Родина пансьӧ ичӧт чужан инсянь, кӧні чужин, сэні и ковман, сэні и вӧчан мыйкӧ буртор. Детсадйын уджалӧ ӧкмыс воспитатель, эм логопед да коми кыв велӧдысь. Унджыкыслӧн велӧдан стажыс 35 воысь унджык нин. Та вӧсна том специалистъяслы тані вывті радӧсь. Именно поддержка молодых специалистов. Колӧ отсавны том специалистъяслы, ӧд на сайын аскиа лун, миян челядьлӧн быдмӧм, сӧвмӧм. И тайӧ уджын колӧ налы отсавны. Учитель-учитель, учитель-студент, ученик-ученик, туйдысьлӧн схема тані бура ладмӧдӧма. Отсасьӧны весиг полицияын уджалысьяс. Волӧны кадетъяскӧд паныдасьлӧмъяс вылӧ. Верстьӧ специалистъяс пыр орччӧн жӧ томъяскӧд. Опытный учитель, молодой учитель. Эм ыджыд опыта велӧдысьяс, кодъяслӧн стажыс ыджыд, но воӧны том велӧдысьяс, уна тор оз на тӧдны, налы быть колӧ отсавны, мед кокниджыка уджӧ пырӧдчисны, ӧд школаын уджыс и збыль абу кокни. Школаын восьтісны и педагогическӧй класс, мед аскиа выпускникъясӧс бурджыка тӧдмӧдны велӧдысьлӧн уджкӧд. Гашкӧ, найӧ окотитасны сэсся лоны педагогӧн, и некымын во мысти бергӧдчасны чужан школаӧ, но велӧдысьясӧн нин. Татьяна Супряткина, Виктория Палкина, Иван Богомолов, «Юрган» телеканал, Койгорт район.